Horas, selamat pagi Bapa Inang. Salam sehat hubanta haganupan, ija pe nasiam marianan bani sogod ni ari on tene. Paima ipungkah hita lahoanta, dear tangar hita lobei hata ni Naibata na gabe gogoh ibanta. Tapi paima ibasahon hanami hanjon, sada lobei hita ibagas tonggo, martonggo ma hita. Tuhan Jesus Kristus, tarima kasih Bapa, bani goluh na totap iondoskon Ham hubannami bani sogod ni ari on. Sihol hanai mamungkah lahoannami. Hasomani Ham hanami marhiteihon ni kuasa ni hata-Mu ibagas Kristus Jesus. Amen. Hita haganupan, Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata na gabe bohal bani partonduyonta sepanjang sadari on, tarsurat bani Jakobus 5 ayat 13. Sonon ma isobut bani bahasa Simalungun tene. Anggo adong na marsitaronon i tongah-tongah nasiam, martonggo ma ia. Anggo adong na marmalas ni uhur, idodingkon ma doding puji-pujian. Bahasa Indonesia, sonon isobut. Kalau ada seorang di antara kamu yang menderita, baiklah ia berdoa. Kalau ada seorang yang bergembira, baiklah ia bernyanyi. Amin. Sonai ma hata ni Naibata. Hita haganupan, hasoman sahaporsayaon, bani pargoluhanta on, lang adong hita na boi sirang humbani malas ni uhur ampa pusok ni uhur tene. Suka dan duka, sai gati do ai mandorab hita, mandohori pargoluhanta on. Naha pe jagomu menjaga keadaan hidupmu. Apakah adong buei artamu? Apakah adong jabatanmu? Apakah semaksimal mungkin ham menjaga kesehatanmu? Padaohkon dirimu humbani hal-hal na so madear? Tapi pada kenyataanni hita haganupan sonaha pe usahanta, suka dan duka, malas ni uhur, pakon pusok ni uhur lang tarbahen sirang humbanta. Sai gati do ai idompakkon hita bani pargoluhan on tene. Na domu hujai, sebagai halak na porsaya hita, marhiteihon hata ni Naibata ijon, naha do hita mandompakkon dua situasi na marbeda ai. Porini terkadang ra idompakkon hita bani pargoluhanta. Pangarapan ni Jakobus on, sebagai halak na porsaya hita harus berhikmat. Berhikmat naha mandompakkon, ketika idompakkon hita pusok ni uhur atap pe sipikirhonon, kesusahan bani goluh on, janah naha homa hikmat na adong banta ketika diperhadapkan homa hubani sukacita atap pe malas ni uhur bani pargoluhan. Na domu hujai, Jakobus mangkatahon anggo marsitaronon ka. Adong sipikirhonon, adong pusok ni uhur. Dalam berbagai bentuk atap aha pe ai sidompakkononta. Nini isobut ijon, martonggo ma ia. Martonggo ma hita. Mase isobut martonggo? Tontu on do gogohta sebagai halak na porsaya. Janah artini na paling utama na sihol sobuton ijon, baiklah segala situasi kehidupan kita, ketika di dalam penderitaan itu, bani sitaronon ai terhubung homa hubani Naibata. Kondisita on dalam kondisi terpuruk, kondisi kesusahan, galek, kesulitan, halani hinorhon ni sitaronon juga terhubung kepada Tuhan. Sehingga halani keterhubunganta, komunikasita, na tetap terjalin dengan Tuhan, maka biarlah doa-doa kita itu menjadi sarana bagi kita sendiri dalam rangka menerima kekuatan na humbani Naibata, ase ipargogohi hita mandompakkon haganupan sitaronon. Jadi, ibasa hita Bibel, kesaksian ni nabi-nabi, doa memang begitu dahsyat, kekuatan doa itu begitu luar biasa. Tongah-tongah ni pargoluhanta, halani ai do istilah ai, bahwa doa adalah napas hidup, doa adalah kehidupan, doa adalah kekuatan, pakon na legan. Sintong ma ai, halani ai do si Jakobus mangonjolkon ijon. Ketika kita menghadapi sitaronon, baiklah sikap na bijaksana, sikap na positif sebagai halak na porsaya, dia berdoa. Jadi lang mengutuki Tuhan, lang menyalahkan diri, lang menyalahkan orang lain, lang justru lari dari segala situasi, meninggalkan haganupan kondisi ketika adong sitaronon, kemudian laho hita uhurta, tak nahu dia pe lang sonai. Tapi kita harus menghadapinya, janah menghadapi ai haganup ibagasan mandompakkon ai. Kita berdoa kepada Tuhan atap pe mangondoskon haganup hubani Naibata marhitei tonggonta. Nah, naha use anggo mandompakkon malas ni uhur? Nini isobut ijon, mandoding ma ia, ipuji ma Naibata, bernyanyilah ia. Bernyanyi dalam arti hita haganupan, ketika dong malas ni uhur banta, maningon do homa na paling utama terhubung kondisi sukacitanta ai ampa Naibata. Jadi lang anggo marmalas ni uhur ham kemudian dong na mabuk-mabukan, adong homa na marpesta pora sehingga lupa hubani Naibata. Adong do homa na marmalas ni uhur on, pitah asik dengan kesenangan dirinya sendiri, keluarga dirinya sendiri, dinikmati pribadi, pakon na legan, pakon na legan, dan sering melupakan Tuhan. Tapi nini isobut ijon, dalam sukacita ai pe maningon do mandoding hubani Naibata. Artini, baik duka, baik suka, karena itu adalah silih berganti, dalam kondisi apa pun, maningon do ai homa terhubung haganup hubani Naibata. Lang adong na padaohkon hita suka dan duka ai humbani Naibata, tapi haduasi ai maningon paorotkon hita hubani Naibata. Haduasi ai maningon kondisi yang kita pakai untuk semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Haduasi ai adalah kondisi untuk memperakrab dirinta pakon Naibata, untuk menjalin keromantisan dirinta pakon Naibata, age pe aha na idompakkon hita. Domu hujai, salinari Bapa Inang, bagaimana sikap kita sebagai orang percaya ketika menghadapi sitaronon, ketika menghadapi sukacita, maka sitaronon nini martonggo ma. Padas ma hubani Naibata, ulang ai gabe manirang hita pakon Naibata. Ketika sukacita bagaimana? Ai pe homa paorotkon hita do Naibata, ulang ai gabe manirang hita ampa Naibata. Pos uhurta dalam suka dan duka, ketika domma terhubung haganup kondisita ai pakon Naibata, Naibata mamasu-masu pargoluhanta haganupan. Amen. Martonggo hita. Terima kasih Tuhan, malas uhurnami, domma ipaondos Ham hata-Mu. Terima kasih Bapa, pargogohi Ham hanami sadari on ibagas Kristus Jesus. Amen.